Kitabu cha Maira, muryango wa 91, mstari wa kwanza hadi wa 16. Mut'u akalaye kahi za makalo ga iye ariye dzulu ya zhosi, andaishi kahi za urindzi wa iye mwenye nguvu zosi. Anadima kumwamba Bwana, "We u chimbiriro yangu na ngome yangu, Mulungu wangu nikukuluhiraye." Ujeri wenye, iye andakuokola kula kahi za mahego na miwindza ya unyama wa kubururuka na makongo mai-mai. Andakufinikira na nyonga za kwakwe, na ts'ini za mahaha ga kwakwe undapata chimbiriro. Uaminifu wa kwakwe undakurinda na kukuchinga. K'undagoha hathari za usiku, hedu mivwi itsufayo wakathi wa mutsana, hedu ukongo mui-mui udzawo kizani, hedu pigo rinongaro-nongaro wakathi wa dzuwa ra vitswani. At'u 1,000 makigwa mukono wa kwako wa kumotso, na 10,000 mukono wa kwako wa kurya, uwe k'avindakupata. Undalola na matso thu na uone viryahu athiriri maadhibiwazho. Kwa kukala udzamuhenda Bwana akale chimbiriro ya kwako, iye ariye dzulu ya zhosi akale makalo ga kwako, mai k'agandakupata hedu mafa ga kurisongerera hema ra kwako. Mana undaalagiza malaika a kwakwe makurinde kokosi wendako. Mandakwanula na mikono yao p'ere ukakwala iwe. Udzazhoga simba na nyoka, undazhoga-zhoga simba akali na nyoka a shomu k'ali. Mulungu anaamba, "Nindamuokola yuyahu anihendzaye, nindamurinda iye arimanyaye dzina rangu. Akiniiha nindamudzigidzya, akikala kahi za thabu nindakala hamwenga naye, nindamuokola na kumuishimu. Nindamup'a maisha mare na kumwanyesa wokoli wangu."